Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakailoa e he matua palemia e aho fakahoko ai e tau viliaga ke he tau ka hau. Kua fai kumikumiaga e faahi gahua leoleo ke he lekua ne tupu ke he malē vakalele, mo e kua fai hokotaki ne kua tā ki a lautolu ne lauia ai. Fakapāfana tau tagata i Toi he tapu kua mole ha ko e tau lekua ke he tau vala kelekele. Matutaki atu e fakaholoaga he matakau gahua he Ridge to Reef, mo e fakakite foki e logo foou ne kua fifili. Kau fakalataha e falu tau tagata tunu kai ke he tau feua fetoko he Kai Niue, ke lata mo e Junior Master Chef mo e Signature Dish. Fakatumau e tau fakaholoaga gahua he Fakatufono mo e onoonoaga ke he tau puhala ke moua tupe ke lata mo e tau gahua fakalaulahi he motu. Kua liu mai foki e matua palemia he falu a tau fonoaga mo e tau takitaki ke he atu Pasifika ne fakatutala ai ke he tau gahua ma e atu Pasifika ke he tau faahi fakapolitika, pihia mo e falu tau matakupu mahuiga, tuga e hikihikiaga matagi mo e tau koloa ne kua fa mahani ke fakafua i fafo he motu. Kua teitei hoko mai tuai foki e magaaho ke lata mo e Fakatufono ke fakamaopoopo e tau gahua, ato liliu ai ke he tau viliaga. Ne fakailoa ai he matua palemia e tau amanakiaga nei ke he haana a fakatutalaaga he aho nei. Amanaki au ke fakailoa atu, ko e fakahoko e viliaga lahi ha tautolu he tau ka hau, he aho 4 he mahina Masi. Ko e haaku manatu kua lata tuai ni ke fakailoa atu ai, ke fai filiaga e tau tagata manako ke hū atu ke he viliaga lahi nei, ko e fēfē ha lautolu tau manatu ke lata mo e tau fakatokaaga ha lautolu ke he viliaga ia, ti ko e mena ia ne hea e au e fakatutalaaga nei ha tautolu he magaaho pogipogi nei, ke fakailoa atu pihia ke he tau tagata ha tautolu kautū, aho 4 he mahina Masi, ke amanaki ke taute e viliaga lahi. Ko e pehē haaku iloa, ko e 2 e tau 9 e mahina he katoa, to maeke au ke fakailoa. Ai maeke au ke fakailoa atu ai, ka e hoko hake e mahina Me, ke hiva e tolu e tau, pōpō. Ka e ai manako ke hoko atu ke he tau magaaho ia. Kua lata ke hea atu e vili ke vili ke iloa, ko e heigoa e tau fakatokatokaaga. Ne fakahoko ai e tau viliaga kua mole ke he mahina ha Me he tau 2014, amanaki ke fai vala tala foki ke he tau magaaho i mua, ke he falu tau gahua fakalaulahi he Fakatufono, ne mau amanaki ke taute, ato liliu atu ai ke he tau viliaga. Ko e aho Ua ne fai vala tala ai ke he tau lekua ke he vahāloto he ua e magafaoa ne kua kitia ai kua latau ai ke he malē vakalele. Kua fai magaaho e faahi gahua leoleo ke kumikumi, mo e fakamaama ai ha lautolu a tau talahauaga ke he lekua ne kua tupu. Ua e lekua ne tupu ai ke he aho ia. Taha e lekua ne tupu ai ke he malē vakalele, ki loto he malē vakalele, taha e lekua ne tupu ai ke he puhala tū. Ti tuga ni ia, tokotolu a lautolu ne kua lago ai ke he lekua nei, ko e keli tagata, tokoua e fifine mo e taha e tagata taane. Ti ko e magaaho nei, kua fita ni he lauia a lautolu ke he hokotaki, mo e amanaki a lautolu ke tutū ki mua he fakafiliaga. Tuga ni e taha e matua fifine ne nofo mau a ia ke he motu nei, kua amanaki a ia ke taute e haana hopo fakafili ke he faahi tapu ka hau to tuku fenoga atu a ia ke he motu ko New Zealand. Ka ko laua ne toe, to tutū a laua ke he tau ua e faahi tapu ne toe mai mua. Ha ha i ai e tau fakatutalaaga mo e kua fakailoa atu ke he tau faahi ne ua, ke fakahautoka, mo e fakatumau ki lalo hifo he kitekiteaga he faahi gahua leoleo, ke tumau e levekiaga mo e puipuiaga he mafola. Kua eke foki e mena nei mo taha matakupu kua laulahi e tau manatu fakakite he falu tau tagata foki, mua atu ki a lautolu ne kua fakaaoga e tau fakaholoaga he kupega hila. Ai maeke au ke taofi a lautolu ne fakaaoga ai ke he tau meli hila, ha ha ia lautolu e tonuhia ia. Ka manako a lautolu ke fakapuloa po ke manako ke fakakite ha lautolu tau manatu, ko e fifiliaga ha lautolu a ia. Ko e ole ni ha mautolu he faahi gahua, ke lata ai mo e falu tau mena ha lautolu ne manamanatu ki ai. Ko e lauka ni he tokatoka hifo, ka e lali e faahi gahua ke taute e mafola ke lata ai mo e magafaoa nei ne kua lekua ai. Tokotolu e tagata ne kua amanaki ai ke tū ki mua he fakafiliaga he tau aho i mua, mo e ua e lekua nei ne kua puna mai ha ko e tau vahāloto nākai mitaki he falu tagata. Kua logona tala e hagaao ia ke he falu tau lekua ke he tau vala kelekele ne kua fai tagata foki kua fakapāfana ai ke he maaga ko Toi he faahi tapu kua mole. Ko e tau hokotaki ke he lekua nei ne kua tupu, kua fai tauteaga tuai e faahi gahua leoleo ke lata mo e tau kumikumiaga. Talahau mai e faahi gahua leoleo, mai he tau kumikumiaga ha lautolu kua taute, ha kua kitia kua nākai o tatai e tau manatu hagaao ia ke he tau puhala ne kua lali ai ke fua e tau vala kelekele. Mo e totoko atu foki taha faahi ha kua pehē kua nākai tonuhia ke fakamailoga mo e fua e vala fonua ia. Ko e taha vala kaina ne kua amanaki ke fua ka e ha i ai e tau faahi ne kua totoko, ati puna mai. He mena ia, kua fakakite ai e tau manatu nākai fiafia. Pete ni ko e lekua nei fakatagata ka e iloa mai ko e matua akoako taha he tau tagata ne kua lauia ai foki. Ko e fakaotiaga, kua tā e faahi gahua leoleo e tau hokotaki he ua e tagata taane, ha kua ha i ai e tau kanavaakau fana. Mo e amanaki ai ke tuku atu ai ke he fakafiliaga ke kitia ko e heigoa e fifiliaga. Hane holo ki mua e tau fakaholoaga he matagahua Ridge to Reef ne kamata fakatupulaga ai he tau 2013. Kua fakaotioti fakahaga mai e tau kumikumiaga mo e tau fakamauaga ke fakavē aki e tau fakaholoaga ti pihia ni mo e kumi tagata gahua ke lata mo e fakaholoaga foou nei. Ko e puipuiaga he tau tāoga motu i Niue, he fonua ke he moana puke lahi. Ko e project nei, lauia ai e tau faahi gahua oti he fakatufono. Lahi mahaki ke he Tāoga Niue, mo e faahi gahua tulisi, ka lahi mahaki he environment, mo e pihia foki ne agriculture, Met Services. Ka ko e mahuiga he faahi gahua potoaga ke onoono ke he tufugatia, tau koloa tufugatia ha Niue ka ha. So, ko e Tāoga Niue, ko e taha, ko e heigoa, partner he project ia ka ha. Mahuiga e fakaholoaga nei, ha ko e gahua mo e tau, ko e tau maaga, mo e tau matakau, mua atu ke he tau maaga, mo e tau magafaoa. Ha ko lautolu ia ne toka e tau pulotu, mo e tau tonuhia ke he tau vala kelekele, mo e tau vala ke ne lata e tau fonua ne kua lata ke puipui, po ke fai puipuiaga ke lata mo e tau fonua ia. Tuga pehē ka ha ko e fonua kua tapu, ha ko e tapu fakamagafaoa. Fai amaamanakiaga tuai ke hohoko mai falu a tau hukui mai he atu Pasifika ke fono mo e fakamaopoopo e fakaholoaga foou nei, ke maeke ke fakagahua. Ha ha i ai falu a tau manako ke iloa ko e ha ne kua mule ai e fakaholoaga ke fakagahua tali mai he tau 2013. Ka e talahau ai e ia ne takitaki e fakaholoaga, ha ha i ai e tau fakavēaga ne kua muitua po ke lali ke o tatai e tau fakaholoaga to maeke ke fai lakaaga ki mua. Ka e onoono ke fai fonua ke puipui, tuga e ka ha e matakavi i Huvalu, kua fai tauteaga ke he fonua ia, manako ke uneune atu ke he taha matakavi foki, matakavi he motu ke puipui e tau koloa ne toka he tau fonua ia. Ko e fonua ia, pihia foki ni e onoonoaga ke he tahi, mo e tau fia, ha fē foki e tau vala tahi, po ke tau matakavi kua lata ke puipui, ke lata ia mo ke tumau e fai koloa e motu ha Niue. Kua amaamanaki ke fakamooli ai e lakaaga nei he tau magaaho kūkū i mua, ha kua maopoopo tuai e tau fakamauaga ke kamata fakagahua e fakaholoaga Ridge to Reef ke lata mo Niue. Kua tokologa e tau tagata ne hohoko atu ke he aoga tokoluga he Aho Gofua he faahi tapu nei, ke onoono atu ai ke he tau fakaholoaga Kai Niue Junior Chef, ne kua taute ma e falu tau fanau, ne kua taute tau fakaakoaga tunu kai ke he aoga tokoluga. Tolu e matakau he tau fanau fifine vahega 10 ne kua fetoko ke he fakaholoaga nei, igatia a lautolu mo e taha e tagata lagomatai. Tokotolu foki e tau pulotu tunu kai mai Niu Silani ne kua hohoko mai, mo e ko lautolu ia ne kua fakafili ai ke he tau kai ne kua taute mo e tuku atu ai. Ke lata mo e Junior Master Chef, pihia foki mo e Signature Dish. Pehē mai e tagata fakatokatoka gahua ko Micah Fuhiniu, ko e fakaholoaga nei ke taute ke lata mo e tau fanau ke fakaohooho a lautolu mo e lagomatai ke he ha lautolu a tau manako, kaeke kua manako ke fakalaulahi e tau fakaakoaga ha lautolu ke he tau puhala tunu kai. Mai he tau matakau ne tolu, ko laua ne kua kautū ai ko Moshina Jackson mo Alia Siakia, ko e ha laua a kai ne kua taute ai mai he tuna. Tokotolu ni a lautolu e tau tagata ne kua huhū atu ai ke he fetoko ke lata mo e tau tagata lalahi, ko e Signature Dish, mo e kautū ai e matua fifine ko Kyria Togia, ke he fufuta ia. Amanaki e fakaholoaga Kai Niue ke liu fakahoko foki ke he motu he tau 2018. Ka kua fakakatoatoa ai ke he afiafi Aho Gofua mo e mafola ke he Scenic Matavai. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ua nimo e aho fakatātā he maaga ko Tuapa Uhomotu. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.